Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ chi k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˇ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ awˬ yanˇ chi k'awꞈ g'a ve lehˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'a ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ biˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, suhˆ hteh dawˇ hk'e le law mehˍ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ htaˇ ngeh, hk'aˬ htaˇ tuꞈ leh tuˬ awˬ yanˇ maˇ shiˍ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha tcuh taˍ laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ maˍ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a ve k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve law le. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ hiˆ kaꞈ g'aˇ htiꞈ maˍ laˇ chehˇ-aw le. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve law mehˍ le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hoꞈ awˬ ha chi G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve law le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e tawˇ haꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi sheˍ le. Yawˇ oˇ htaˇ yawˇ mvuhˇ hpaꞈ miˬ hpaꞈ taˉ leh le, yawˇ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve yawˇ hpanˍ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo kuˬ hk'aˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh le, yawˇ haꞈ k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ ve htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kehˆ teh taˉ leh, chaw yaˇ geh lo ca paw la leh, awˬ suhˍ shaˍ poˆ laˬ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ tan yawˇ ca hkanˍ suh la ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ maˇ g'a mehˍ le. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e te kaꞈ te le, nawˬ hui hkawˉ taˇ hk'aˬ hk'e te taˇ kaꞈ taˇ mehˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, nawˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, nawˬ hui hkawˉ taˇ te leh neˇ htaꞈ taˇ piˇ-a kehˉ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ leˇ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ loꞈ piˇ ve lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, aˬ hk'e le maˇ heˆ law le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ laˇ taˍ ve law le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ le, ngaˬ hui hk'a ngaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teˇ jaˇ-e zuhꞈ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a law le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ le ngaˬ hui maˇ paw maˇ kuiˉ laˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ e ve uˉ peunˍ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve uˉ hkeh mvuh hk'aˬ hk'e ce zuhˬ tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ hk'aˬ hk'e taw zuhˬ tuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ hk'a dehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ cawˇ taˍ ve awˬ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hpanˍ taˍ ve law le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ to htaꞈ taˇ te luˬ cawˇ law k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ maˇ piˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ lehˬ le yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ taw g'aw leh awˬ g'aˇ chi shaˉ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ awˬ lawn kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ lawn kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'a g'a hpehꞈ la taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw leh oˇ ve shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ sheˍ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ aˬ miˍ haˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma hiˆ hiˆ naˇ naˇ te leh, a shaꞈ g'a teꞈ leh awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A pa Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, A pa Yeˍsuˆ-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ nawˬ hpeꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yaˇ miˇ yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ liꞈ hpu awˬ taw g'aw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ lehˬ cuˇ yiˍ kaꞈ shu hk'e le maˇ henˇ jaw. Yaˇ miˇ lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ lehˬ shu hk'e le tawˇ kaꞈ yaw maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ k'oˆ maˇ puiˉ, yaw maˇ puiˉ htawˇ, nawˬ ve awˬ ha hpu nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e, nawˬ ve awˬ ha hpu yaˇ miˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le nawˬ ve nawˬ k'oˆ tcuh yaw tcuh ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ miˇ k'oˆ puiˉ yaw puiˉ tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, yaˇ miˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ g'a na ve, g'a na paˍ g'a na ma chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, co ha naˍ paw hpaw piˇ leh, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ leh, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, hk'a dehꞈ tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ sheˍ. Yawˇ hui ve naˍ paw awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ha hpu hk'a dehꞈ kanˉ tcuh piˇ sheˍ k'oˆ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ ha hpu uˉ peunˍ piˇ sheˍ k'oˆ leh, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ le chi. Aˬ ma shaˉ hkiˆ le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ ngaˬ ha pa 7 ha pa 5 nyi, ha pa hk'aˬ nyiˇ nyi htaˇ naˍ maˇ shiˍ leh ha pa hk'awꞈ maˍ htaˇ, ha pa oˇ ve ha pa 6 nyi htaˇ, ha pa 7, 6 nyi htaˇ, 6 nyi htaˇ mawˇ shuˍ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ chawˇ hk'a shehˍ ma geh laꞈ shawnˍ ehˉ te shuˍ piˇ piˇ-a ve yoˬ le. Ngaˬ ve laꞈ shawnˍ ehˉ oˇ ve lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ hkaˆ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ hkaˆ kaꞈ, ngaˬ chi awˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve laꞈ shawnˍ oˇ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ law jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ ve awˬ chawˇ chi ngaˬ laꞈ shawnˍ chi htaꞈ mawˬ k'o-e teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ sheˍ leh g'uiˬ kehˉ leh te leh ngaˬ htaꞈ maw laˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ law ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ dawˇ law jaˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ chi, ngaˬ yaˇ miˇ aꞈ ca shuˍ tcuh ve yoˬ le. Ngaˬ yaˇ miˇ ca shuˍ tcuh leh hk'e te leh, aˉ nyi suhˉ nyi htaˇ teˇ nyi, 5 nyi naˍ maˇ shiˍ, 5 nyi htaˇ yoˬ hehˉ. Oˇ teˇ nyi ngaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ yaˇ-oˬ, mawˇ shuˍ aˬ miˍ kaꞈ maˇ gaˬ puiˉ k'oˆ ve k'oˆ piˇ le. Hk'a shehˍ ma k'oˆ ve maˇ gaˬ la ceˇ k'oˆ piˇ leh, yawˇ chi yawˇ shoˍ ve k'oˆ laˇ le. Yawˇ shoˍ lehˬ yawˇ naˉ hteˇ lehˬ peuˬ k'oˆ laˇ le. Hk'e te leh, yawˇ chi ba-e shoˍ ve oˇ ve iˍ kaˍ shaˉ oˇ ve maˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ maˇ shiˍ leh, liꞈ maˇ shiˍ leh, Htaiˇ le maˇ shiˍ leh, nawˬ hk'a shehˍ paˍ hk'a shehˍ ma shuˍ k'ai piˇ leh maw tcuh ve yoˬ le. Yawˇ shuˍ k'ai leh maw tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ ve, oˇ ve hk'awꞈ hk'a shehˍ paˍ ve beˇ hto leh baˇ leˇ htiˇ oˇ ve maˇ kiˬ ve lawˬ le. Oˇ ve maˇ mawˬ ve, maˇ mawˬ, oˇ ve hk'awꞈ maˇ cawˬ laˇ ve lawˬ le. Hk'e te leh, oˇ yawˇ k'awꞈ k'awꞈ awˬ hkuiˉ awˬ k'o, hk'a shehˍ paˍ ve beˇ hto leh baˇ leˇ htiˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ htiˇ yoˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu-a ve lawˬ le. Hk'e te leh, oˇ awˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'awꞈ k'o oˇ ve maˇ cawˬ te leh, ngaˬ chi ngaˬ yaˇ miˇ aꞈ k'oˆ piˇ le, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ mawˇ shuˍ k'ai ve hk'a shehˍ paˍ ve beˇ hto leh baˇ leˇ htiˇ maˇ kiˬ leh yawˇ geh maˇ gaˬ la ve hkawꞈ maˇ gaˬ la ve lawˬ k'oˆ piˇ le. Hk'e te leh, maˇ heˆ, ngaˬ e-oˬ k'oˆ ve, nawˬ mawˇ shuˍ paˍ nawˬ ve yawˇ va htiˇ pehˍ htaˇ kaꞈ yawˇ hto k'ai ve ceˇ, maˇ laˆ shaiˉ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Va htiˇ pehˍ htaˇ yawˇ hto k'ai ve yoˬ, hto k'ai ve kaꞈ maˇ laˆ shaiˉ k'oˆ ceˇ. Yawˇ k'awꞈ hto k'ai kaꞈ, k'oˆ daꞈ kaꞈ, mehˇ hkawˇ cai daꞈ, maˇ hkawˇ cai g'a k'oˆ ceˇ. Maˇ na g'a daꞈ k'oˆ ceˇ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ ve, maˇ na g'a daꞈ k'oˆ ceˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ-e k'oˆ leh, ngaˬ k'oˆ laˇ le hk'e te leh ngaˬ hk'a shehˍ paˍ hk'a shehˍ ma k'oˆ piˇ le, nawˬ mawˇ shuˍ paˍ yawˇ nawˬ hui beˇ hto aꞈ hto k'ai ve ceˇ baˬ. Nawˬ hui aꞈ ma teꞈ aˉ mawˬ laˇ k'oˆ piˇ leh, hk'a shehˍ paˍ hk'a shehˍ ma teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hto laˬ k'oˆ laˇ le. Maˇ hto laˬ, yawˇ hto laˬ k'o, beˇ hk'a peu-eˬ yawˇ tawˇ g'a ve yoˬ k'oˆ laˇ le. Beˇ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ laˇ le yawˇ beˬ. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh, oˇ hk'e k'oˆ leh, a lo bvuhˇ bvuhˇ jaˇ le, ngaˬ ve laꞈ shawnˍ chi hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve hk'a shehˍ ma geh laꞈ sheh, hk'a shehˍ ma laꞈ sheh hk'aw gaˬ tuˬ naˍ dawˇ leh, ngaˬ chi dawˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Dawˇ haꞈ jaˇ leh, k'oˆ piˇ ve le, hk'a shehˍ ma geh hto k'ai ve, hk'a shehˍ ma-oˬ, laꞈ shawnˍ chi lehˬ g'a maˇ keunˍ ve heˉ, G'uiˬsha lo maˇ cawˇ ve heˉ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'a shehˍ ma maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ, a shu laꞈ sheh hk'aw gaˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a k'oˆ leh, hk'a shehˍ ma ngaˬ hinˉ nehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ maˇ chehˇ sha leh, yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh, ngaˬ hinˉ nehˬ kaꞈ mawˇ ve awˬ ta kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ kaꞈ chi hk'e te lawˬ ve yoˬ le. Bon lawˬ-a leh, bon lawˬ peuˬ leh, ngaˬ hinˉ nehˬ chi bon lawˬ peuˬ leh, yawˇ chi awˬ maˇ caˉ leh aˉ hk'aw kuˬ-e shaˍ k'oˆ ve le, suhˉ mehˍ g'awˇ keu-a leh, oˇ hk'e k'oˆ-a leh ngaˬ chi-a, yawˇ htaw la shaˍ nyiˉ pehꞈ la, yawˇ htaw la shaˍ jehˇ-oˬ leh hk'e te ngaˬ chi, oˇ ve Liꞈ hpu g'aw ve yoˬ le. Liꞈ hpu oˇ ve g'aw ve yoˬ le. Yeˍsaˍ, a ma le, Liꞈ hpu oˇ maˇ dawˇ nawˇ le, hpaw taw oˇ ve g'aw ve yoˬ le. Oˇ ve g'aw peuˬ leh ngaˬ chi bon lawˬ ve k'oˆ ma le. Bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ lawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ k'oˆ piˇ le, A pa-oˬ k'oˆ piˇ le, yaˇ miˇ nyi ma hk'aw nawˬ mawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ le. Yaˇ miˇ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ-a ve kaꞈ nawˬ mawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ le. Nawˬ lehˬ mawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ, mawˬ maˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ lehˬ yaˇ miˇ maˇ te sheˍ htaˇ kaꞈ mawˬ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ, laꞈ shawnˍ chi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ maˇ heˆ k'oˆ piˇ le. Laꞈ shawnˍ chi ngaˬ awˬ chawˇ hk'aˇ shehˍ ma geh shoˍ peˍ piˇ-a ve, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˍ ve htaꞈ yaˇ miˇ mawˬ gaˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw laꞈ shawnˍ chi lehˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e te ca g'a tuˬ le k'oˆ piˇ le. Ngaˬ ca g'a tuˬ dawˇ maˇ tawˆ. Laꞈ shawnˍ, ngaˬ ve laꞈ shawnˍ ehˉ chi ve a shu ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ-a kaꞈ, chi hpaˇ ve nyi ma hk'aw awˬ ha hpu kanˉ te piˇ-oˆ k'oˆ piˇ le. Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ leh, ngaˬ ve awˬ chawˇ hk'aˇ shehˍ ma laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ ve laꞈ shawnˍ ehˉ chi gaˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ha kanˉ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ loˬ k'oˆ piˇ le. Nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ loˬ k'oˆ leh ngaˬ chi oˇ hk'e k'oˆ lawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e k'oˆ bon lawˬ peuˬ leh meh, teˇ hkui gaˬ leh hk'aˇ shehˍ ma hto laˬ toˇ lawˬ le hk'a sha sha. Hk'aˇ shehˍ ma hto laˬ toˇ lawˬ, hk'aˇ shehˍ ma hto laˬ leh hk'e k'oˆ laˇ ve le. A viˉ ma-oˬ, nawˬ laꞈ shawnˍ gaˬ la-oˬ ceˇ-oˬ, oˇ pa sha nyi-oˬ gaˬ la-oˬ ceˇ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve leh, oˇ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ leh, teˇ hkui teˇ hkui k'o ca yuˬ-a k'oˆ chehˇ le yawˇ. Oˇ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ tawˇ yaw k'ai daꞈ chehˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ teˇ hkui gaˬ leh, hk'aˇ shehˍ ma chi hk'aˇ shehˍ paˍ k'awꞈ hto laˬ lawˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh yawˇ hk'aˇ shehˍ paˍ geh, nawˬ kaꞈ na mehˍ, yawˇ hk'aˇ shehˍ paˍ geh k'oˆ laˆ maˍ laˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh, htaw la shaꞈ teˇ maˬ tiˉ te leh yawˇ hk'aˇ shehˍ paˍ geh tawˇ yaw daꞈ htaˇ k'o ngaˬ maˇ kaˇ le hk'e te. Ngaˬ yaˇ miˇ chi ngaˬ ca k'oˆ la ve le. Ngaˬ yawˇ mawˇ shoˍ paˍ k'oˆ ve yawˇ teˇ nyi ve nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ hto k'ai ve k'oˆ ve ce le. Oˇ ve hto k'ai ve chaw-a ve, beˬ oˇ ve kaꞈ shoˍ maˍ laˇ-e te ve ceˇ k'oˆ ma le yawˇ hui. Oˇ ve k'awꞈ e ka sha yawˇ hui hk'aˇ k'awꞈ te-a leh hk'aw hk'aw k'awꞈ te-a leh shoˍ maˍ laˇ piˇ ve hkawˇ k'oˆ ma le. Hk'aˇ shehˍ ma hk'aˇ shehˍ paˍ ve hk'aw k'o, teˇ beˬ kaꞈ maˇ chaw laˬ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh, oˇ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ k'o, oˇ hk'e k'oˆ daꞈ leh, teˇ hkui gaˬ leh k'awꞈ hto laˬ ve le hk'aˇ shehˍ ma. A viˉ ma-oˬ, mawˇ gaˬ la-oˬ ceˇ, ngaˬ mawˇ ca laˇ-e shaˍ mehˍ k'oˆ leh k'awꞈ hto-a leh mawˇ ca laˇ-e ve yoˬ le. Mawˇ ca laˇ-e leh, hk'aˬ hk'e te le. Mehˆ hpfuhˇ shehˍ ngaˬ dawˇ-a ve hk'a shuˍ shuˍ le. Mehˆ hpfuhˇ shehˍ leh nyi-a, a viˉ ma-oˬ, nawˬ shuˍ hpeꞈ laˇ ve k'awꞈ peꞈ caˆ k'oˆ leh shuˍ maw laˇ ve yoˬ le. Nawˬ shuˍ hpeꞈ laˇ ve miˉ chaw ehˉ k'oˆ leh ngaˬ shuˍ maw laˇ ve yoˬ le. A lo yawˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ leh ngaˬ nyi ma sha jaˇ le ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ ve laꞈ shawnˍ ehˉ lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ sheˉ lai ve maˇ heˆ le, ngaˬ ve awˬ chawˇ ve mehˆ hpfuhˇ shiˍ laiꞈ ve htaꞈ ngaˬ heˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ chi ve dawˇ law ve yoˬ le. Chi htaꞈ dawˇ law ve htaꞈ pa taw, ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi teˇ hkui tiˉ kaꞈ kanˉ te laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha Awˬ ha hpu yawˇ kanˉ te laˇ ve teˇ hkui tiˉ kaꞈ nyi, oˇ hk'e te leh g'a ve k'oˆ a le. Ngaˇ naˍ hti awˬ hk'aw ceh tiˉ oˇ hk'e te g'a ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ anˇ tuˬ cawˬ jaˇ le. G'uiˬsha kanˉ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha kanˉ te ve chi anˇ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ miˬguiˬ chaw yaˇ. Hk'e le maˇ heˆ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, nawˬ teˇ hkui tiˉ k'oˆ daꞈ chehˇ kaꞈ nyi, teˇ hkui tiˉ oˇ ve pa sha nyi awˬ gaˬ la awˬ k'oˆ chehˇ k'oˆ ma le. Anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te leh hk'aˇ shehˍ paˍ yawˇ geh hto laˬ ve ceˇ, nawˬ ve mawˇ gaˬ la-oˬ k'oˆ ceˇ, yawˇ hto k'ai ve, nawˬ ve htaw la shaꞈ teˇ nyi ve nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ hto k'ai ve k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh hk'aˇ shehˍ paˍ yawˇ k'oˆ piˇ ceˇ, nawˬ aˉ suˉ htaˇ va htiˇ pehꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ geh hto laˬ ve k'o, nawˬ maˇ hto laˬ laiˬ te leh, maˇ hto laˬ laiˬ kaꞈ nawˬ aˬ ma te leh chi hk'e te heˍ piˇ heˍ ve le. Taˇ heˍ yaꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ piˇ chehˇ, maˇ k'oˆ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ htaw la shaꞈ neˉ pehꞈ laˇ ve yoˬ. Ceˇ le ve hpaˇ, oˇ hk'e te neˉ pehꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ shaˉ hkiˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˉ hkiˆ chi hk'e te hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ iˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ gaˇ maˇ tawˆ laˇ k'o haˉ Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ a nyi le, hk'a sha sha ga laˇ ve lawˬ le. Ngaˬ lehˬ chi teˇ pawˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ga laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o ngaˬ lehˬ chi hk'e te leh g'a kuiˬ maˇ mawˬ le. Ngaˬ hui nehˬ ngaˬ laꞈ shawˍ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui nehˬ awˬ kaˍ laˉ kaꞈ hk'awˇ cai hpiˍ daꞈ tuˬ yoˬ le. Pa haˉ cawˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. Aˬ miˇ ma chi heˍ ve law, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ k'o, ngaˬ kaꞈ hk'a shehˍ ma g'a kaꞈ maˇ law k'oˆ leh teˇ g'aˇ le hk'awˇ cai hpiˍ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ htoˆ law chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh Awˬ ha hpu teˇ pawˆ tiˉ kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh, laꞈ haˉ g'a ve yoˬ le. Ngaˇ naˍ hti teˇ chi naˍ hti awˬ hk'aw te tiˉ kaꞈ mawˇ ve g'a la ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, aˬ miˍ haˉ ngaˬ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ mawˬ ve k'oˆ ma le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ hpaˍ k'o, zuhꞈ maˆ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw cawˬ laˬ-oˬ, cawˬ maˇ jaˇ le. Zuhꞈ maˆ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ na gaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Ngaˬ lehˬ ngaˬ mawˬ taˍ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha hpeꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ lehˬ hteˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hk'e te leh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. K'oˆ ve teˇ k'oˆ ve lehˬ ngaˬ ve naˇ htiˆ yoˬ le. Naˇ paˍ lehˬ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le naꞈ paw yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui maˇ na k'o nawˬ hui shuˉ ve yoˬ le. Nawˬ hui na yuˬ leh te k'ai ve chaw lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ miˬ haˉ zuhꞈ maˆ mawˬ ve yaꞈ shawˉ mawˇ hteˇ hpawˇ k'oˆ ma le. Mawˇ hteˇ hpawˇ tiˉ mawˬ laˇ ve k'oˆ ma le. Zuhꞈ maˆ chi hk'e ve chi mawˬ ve mawˇ hteˇ hpawˇ tiˉ mawˬ laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ shawˉ mawˇ hteˇ hpawˇ zuhꞈ maˆ maˇ ve, ngaˬ ve awˬ to chi ngaˬ nyi ma, ngaˬ hiˉ nehˬ ngaˬ pa ve yehˬ, yehˬ kiˬ aꞈ shiˆ chehˇ lawˬ le. Mehˉ k'awꞈ hkeh yuˬ leh, mehˉ k'awꞈ hkeh teˇ g'aˇ teˇ maˬ yuˬ leh yehˬ shiˆ chehˇ ve lawˬ le. Yehˬ shiˆ leh, shiˆ hpfuhˇ aꞈ leh hk'aˬ yaꞈ oˇ ve shiˆ hpfuhˇ aꞈ leh ngaˬ meh htaˉ k'oˍ yuˬ leh hk'aˬ yaꞈ oˇ ve toˆ keu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nyi ma meh oˇ ve maˇ laˆ shiˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o, chuˇ k'aw shiˍ k'oˆ ve, chuˇ k'aw shiˍ, chuˇ k'aw shiˍ iˍ ve teˇ caꞈ nyiˇ shehˆ shiˍ yuˬ leh oˇ tehˬ aꞈ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi ma oˇ tehˬ laˇ leh ngaˬ chi ngaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ nyi ma-oˬ, aˬ miˇ ma kaꞈ teˇ shiˍ pehˍ aꞈ k'oˆ piˇ le. Aˬ miˇ ma kaꞈ teˇ shiˍ pehˍ awˬ zuhˇ te aꞈ k'oˆ piˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh ngaˬ kaꞈ ngaˬ nyi ma geh teˇ shiˍ yuˬ ve yoˬ le. Oˇ teˇ shiˍ yuˬ leh ngaˬ chi oˇ te yuˬ tehˬ aˉ leh ngaˬ chi htaˉ hk'aˬ yaꞈ toˆ keu aꞈ leh oˇ, ngaˬ pa yehˬ baˬ paˉ-oˬ, awˬ nu paˉ-oˬ, miˬ paˆ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ cawˬ law k'oˆ ma le. Miˬ paˆ k'oˍ-oˬ, paˆ-oˬ, vaˇ pawˍ lonˉ teˇ maˬ cawˬ law. Oˇ ve paˆ-oˬ, jeuˇ iˍ keu peuˬ piˇ ve hk'aˬ yaꞈ chi mvuhˇ awˬ hawˉ yaꞈ iˍ peuˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ awˬ hawˉ chi yaꞈ iˍ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te aˉ leh ngaˬ chi k'awꞈ la leh, nyi ve ngaˬ nyi ma maˇ mawˬ k'oˆ ma. Ngaˬ nyi ma maˇ mawˬ leh ngaˬ chi ngaˬ, oˇ ve maˇ laˆ shiˍ oˇ ve yuˬ leh, chuˇ k'aw shiˍ oˇ ve yuˬ leh, ngaˬ chi nyi ma hk'aw dawˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ nyi ma kaꞈ maˇ mawˬ dawˇ ve le. Ngaˬ nyi ma kaꞈ maˇ mawˬ dawˇ leh, maˇ laˆ shiˍ chi ve ngaˬ yehˬ hk'aw ngaˬ yehˬ kaꞈ oˇ htaˇ ngaˬ yehˬ peˬ keu, nawˬ k'oˆ nawˬ chehˇ htaˇ ngaˬ yehˬ peˬ keu oˇ ve htaꞈ dawˇ mawˬ law le. Oˇ ve htaꞈ yehˬ ca shiˆ leh, yehˬ hawˉ yehˬ htaꞈ ca shiˆ leh ngaˬ maˇ laˆ shiˍ chi ca ti a dawˇ a ve le. Nyi ma hk'aw hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ laˬ leh k'oˆ laˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ yehˬ shu ji shiˆ leh kehˉ te teh a laˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ yehˬ shu ji shiˆ leh kehˉ te teh a laˇ-oˬ, k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ chi nyi ma hk'aw dawˇ le. Eˬ, ngaˬ yehˬ shu ji shiˆ a laˇ k'o, eˬ, ngaˬ maˇ ca k'awꞈ ji shiˆ-oˬ. Ngaˬ maˇ laˆ shiˍ chi yuˬ, maˇ laˆ shiˍ chi yuˬ k'oꞈ e leh, a mawˬ teˇ hkeh k'o ca ti a dawˇ ve le. Oˇ hk'e dawˇ a leh ngaˬ chi ngaˬ nyi ma ca ve k'oˆ ma le. Ngaˬ nyi ma g'aꞈ ca ve te ve ngaˬ nyi ma yawˇ awˬ chawˇ, nawˬ paˍ hkuˇ chehˇ ve, yawˇ awˬ chawˇ Yaˇ hkiꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ le. Yawˇ awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve, nawˬ ve yawˇ heuˉ nehˬ meh, oˇ miˬ paˆ k'oˍ lonˉ awˬ miˬ a leh, tawˇ yaw daꞈ chehˇ law k'oˆ ma le. Yawˇ heuˉ nehˬ meh oˇ miˬ paˆ k'oˍ lonˉ awˬ hk'oˆ awˬ miˬ la, tawˇ yaw daꞈ chehˇ law le. Hk'e te leh, oˇ paˆ miˬ k'oˍ oˇ ve miˬ lawˇ k'oˆ ma le. Miˬ lawˇ oˇ ve naˉ jaˇ k'oˆ ma, mawˇ mehˆ co hkuˇ hk'a leh cawˬ ve k'oˆ miˬ lawˇ oˇ ve, oˇ paˆ awˬ hpawˇ k'o tawˍ k'aw chehˇ law k'oˆ ve k'o, tawˍ k'aw yehˬ ehˉ k'oˆ leh behꞈ nehˉ nehˉ k'oˆ leh, suhˆ k'aw kaꞈ chi hi hi k'oˆ leh, suhˆ k'aw kaꞈ chi ma ma te hpawˇ leh, yehˬ teˇ yehˬ k'o suhˆ k'aw teˇ ma teˇ ma k'oˆ leh, oˇ hk'e te te leh chehˇ a mawˬ le. Oˇ yehˬ behꞈ nehˉ oˇ ve, yehˬ behꞈ nehˉ oˇ ve a paˇ lo miˬ guiˬ chi oˇ ve jaˇ laˇ jaˇ laˇ jaˇ laˇ k'oˆ leh piˍ ce taˆ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi ngaˬ nyi ma awˬ chawˇ Yaˇ hkiꞈ k'oˆ ve chi k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ hkiꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, A viˉ-oˬ, k'oˆ laˇ ve, nyi oˇ nyi tawˍ k'aw yehˬ kaꞈ miˬ paˆ ce la yoˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ leh ha k'aˉ jaˇ le k'oˆ te k'oˆ e le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ meh Liꞈ hpu chi awˬ taw kaꞈ maˇ shiˍ le. Hk'e te leh ngaˬ meh Liꞈ hpu hk'aw Liꞈ hpu kaꞈ hk'a dehꞈ Liꞈ hpu taw kaꞈ shiˍ jaˇ law k'oˆ ma le. Oˇ teˇ yanˇ oˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ e ve 3 leh, ka naˉ e ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ e ve 3, ka naˉ ehˉ 16 leh 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve awˬ to chi, ngaˬ hui ve awˬ to maˇ heˆ lawˬ k'oˆ piˇ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve bon yehˬ lawˬ. Yaˇ paˍ, yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ piˇ le. Ngaˬ hui taˇ kawˆ, nawˬ hui taˇ kawˆ k'oˆ piˇ le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve yoˬ k'oˆ piˇ law k'oˆ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ oˇ ve meh la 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 k'oˆ leh, sha la sha la k'oˆ leh oˇ hk'e te paˆ yaꞈ e chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Mawˇ miˬguiˬ lonˉ hk'aw paˆ keu chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, g'aw paˆ yaꞈ e ve nawˬ yehˬ paˆ awˬ gaˬ la yoˬ, suhˆ k'aw paˆ awˬ gaˬ la yoˬ le. Miˬ oˇ ve paˆ ce yaꞈ e ve. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ k'o, ngaˬ nyi ma nyiˇ g'aˇ g'aw, teˇ g'aˇ teˇ paˉ g'aw leh, yaˇ miˇ-oˬ, ha laꞈ-oꞈ, ha taˇ la k'oˆ piˇ le. Ngaˬ chi g'aw taˆ piˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ choˬ chehˇ k'o a mawˬ teˇ hkui ngaˬ hui paˆ oˇ ve kaꞈ paˆ ce k'o, mvuhˇ ce loꞈ e k'o ca tawˆ la maˇ gaˬ mehˍ k'oˆ piˇ leh g'aw tawˆ la ve k'oˆ ma le. G'aw tawˆ la leh nawˬ miˬ tawˍ kiˬ awˬ gaˬ leh, nawˬ awˬ gaˬ leh ngaˬ chi mvuhˇ hpui mvuhˇ hpehꞈ k'awꞈ chiˇ nyi ve k'oˆ ma le. Mvuhˇ hpehꞈ k'awꞈ chiˇ nyi ve Yeˍsuˆ k'oˆ leh, nawˬ mvuhˇ naw ma leh mvuhˇ awˬ hawˉ le, mvuhˇ awˬ hawˉ yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve g'a mawˬ ve k'oˆ ma le. Yeˍsuˆ aꞈ, Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve, g'uiˬ kehˉ te maˍ laˇ ve k'oˆ ma le. Tawˇ k'o maˇ yaw laˇ, g'uiˬ kehˉ te maˍ laˇ leh oˇ hk'e te toˇ leh oˇ hk'e te k'ai ve k'oˆ ma le. Hk'e te ngaˬ hk'e chaw kaꞈ awˬ moˍ lonˉ k'oˆ ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ, nawˬ hk'e oˇ haˉ chiˇ nyi, nawˬ nyi Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ k'oˆ leh, hk'e te leh ngaˬ chi ha lehˬ jaˇ leh laꞈ sheh kaꞈ htaꞈ leh, nawˬ nyi Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve Yeˍsuˆ nawˬ nyi, nawˬ hk'e k'oˆ piˇ leh g'aˇ htiꞈ oˇ hk'e te laꞈ sheh htaꞈ chehˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e te ve, oˇ hk'e te ve nawˬ awˬ kuˇ nawˬ hk'aˇ meh cawˇ k'oˆ ve, meh cawˇ ngaˬ hk'e ve meh cawˇ, nawˬ awˬ kuˇ nawˬ hk'aˇ chehˇ ve le. Oˇ ve meh yawˇ kaꞈ laꞈ sheh htaꞈ leh laˬ ve k'oˆ ma le. Yoˬ yoˬ law le, a viˉ ma na tehˉ-oˬ k'oˆ laˇ le. Oˇ htaˇ k'o nawˬ k'oˆ maˍ laˇ ve ngaˬ maˇ yonˍ ve, chi teˇ pawˆ lehˬ awˬ tehˬ tehˬ mawˬ-oˬ, Yeˍsuˆ awˬ tehˬ tehˬ mawˬ-oˬ k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ ha lehˬ ve laꞈ sheh htaꞈ leh, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ laꞈ sheh htaꞈ leh ngaˬ kaꞈ k'ai-a k'oˆ leh g'a kuˬ kaꞈ maˇ k'ai ca laˇ le, g'uiˬ kehˉ te aˉ leh k'ai ve. A lo, nyi ma haꞈ jaˇ le, ngaˬ hk'e te leh chiˇ ehˍ nawˇ la ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ nawˇ la ve 7 naˍ liꞈ 40 gaˬ-oˬ law law le. Nawˇ la htaˇ-oˬ, zuhꞈ jaˇ-oˬ law le. Hk'e te leh ngaˬ yaꞈ nyi chi ve shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ leh, ngaˬ yaꞈ maˇ chi ve hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ chi lehˬ awˬ leh miˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi lehˬ awˬ leh miˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ paˆ ce la paˇ neˇ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui nyi ma maˇ gu leh taˇ te chehˇ loˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ Liꞈ hpu chi awˬ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aw, yaꞈ shawˉ ngaˬ nyi paˍ k'oˆ piˇ leh ngaˬ ca nyi ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ taw chi awˬ tehˬ tehˬ cawˬ ve lawˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ-ehˉ ve 3 maˬ leh ka naˆ-ehˉ 16 leh 17 leh 18 awˬ hk'aw lo yoˬ le. Ngaˬ g'aw maˍ laˇ le. Nawˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ ce le. 17, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ ce le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ ce le. Nawˬ hui lehˬ, bon yehˬ oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ ce le. 18, chaw hkanˍ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ heꞈ ce le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ chi miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve k'o, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve awˬ to chi ve, ngaˬ hui ve awˬ to maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ te luˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ daꞈ maˇ na ve g'awˇ keu chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ maˇ g'a le. Maˇ daꞈ maˇ na ve oˇ ve lehˬ, tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve le, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˇ caˇ ve le, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve le, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve le. Chi hk'e ve ngaˬ hui awˬ to hk'aw taˇ g'awˇ keu le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi ngaˬ hui ve awˬ to maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha yawˇ ve Awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ taˍ ve maˇ shiˍ laˇ ce maˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo taˇ te luˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ le, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ k'o le, nawˬ ngaˬ hui awˬ to, ngaˬ hui awˬ to dawˇ leh ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˇ te peuˬ k'o le, G'uiˬsha yawˇ, yawˇ k'awꞈ te luˬ k'o jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha k'awꞈ te luˬ laˇ k'o lehˬ ngaˬ hui lehˬ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha te luˬ ve lehˬ, teˇ hkui tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ hkawꞈ nyiˇ hkawꞈ tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Co co taiˍ taiˍ te luˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha te luˬ laˇ k'o, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui chaw chi awˬ le, teˇ g'aˇ g'aˇ le, ngaˬ hui chaw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ heꞈ ce k'oˆ ma le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ heꞈ ce, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ heꞈ k'oˆ ve a maꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, ngaˬ liꞈ henˇ ve piˇ yaˇ cuˇ k'oˆ ce le, dawˇ teˇ awˬ, ngaˬ lehˬ uˉ paˍ maˍ te k'o le, ngaˬ lehˬ mawˇ yaiˬ te chehˇ ve, ngaˬ lehˬ htaꞈ na-e te chehˇ ve, ngaˬ lehˬ na yuˇ te chehˇ ve a ma, chaw iˍ jawˇmawˇ te chehˇ ve kaꞈ le, oˇ hk'e dawˇ leh nyi ma iˍ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, a shu yawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ htaꞈ dawˇ leh, ngaˬ lehˬ shu hkawˇ shiˍ jaˇ, ngaˬ lehˬ shu htaꞈ kaꞈ maˍ puiˉ jaˇ, shu aꞈ kehˉ kaꞈ te g'a jaˇ, ngaˬ lehˬ caˍ puˍ kaꞈ te g'a ve, yehˬ kaꞈ te g'a ve, nawˬ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve nyi ma, a shu yawˇ nyi ma cuˇ yiˍ cawˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ kaꞈ, cuˇ yiˍ maˇ k'awꞈ cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ ce ma le. Awˬ lawn k'o le, yawˇ hui G'uiˬsha piˇ taˍ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, a shu yawˇ hk'aˇ dawˇ taˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ pa, cuˇ yiˍ chaw yaˇ geh henˇ taˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw leh le, G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ hk'aˬ hk'e te cawˬ kaꞈ le. Nawˬ hui yehˬ hk'aˬ nyiˇ chi htaiˍ te g'a kaꞈ, caˍ puˍ te g'a kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te g'a kaꞈ le, te g'a kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ chaw ngaˬ hui suh k'o ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ kaꞈ teˇ geh ngaˬ hui geh suh ve lawˬ le. Ngaˬ hui tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ a k'o, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ kaꞈ tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ aˉ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ k'ai maˇ gaˬ lawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ve henˇ taˍ ve cuˇ yiˍ awˬ le. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ hk'e taˇ g'aˇ baˬ le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ laˇ k'o leh le, nyiˇ taw teˇ taw le, Yeˍhpaˍniˆ liꞈ, Yeˍhpaˍniˆ liꞈ ka naˆ iˍ ve 1 maˬ ka naˆ ehˉ 18, Yeˍhpaˍniˆ liꞈ ka naˆ iˍ ve 1 maˬ ka naˆ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ nyi oˇ ve gaˬ la htaˇ, yawˇ hui hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hkawꞈ g'a tuˬ ve maˇ heˆ ce le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi htaꞈ a miˍ toˍ baˬ piˇ, a miˍ toˍ baˬ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ ce le. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, awˬ leh, yawˇ awˬ leh miˇ gaˬ la piˇ tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yawˇ awˬ leh miˇ gaˬ la piˇ tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ hk'aˇ nyi ma dawˆ iˍ gaˇ iˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, teˇ nyi k'o G'uiˬsha nyi ma zuhˆ laˇ k'o lehˬ, a miˍ beˬ hpawˇ hk'aw lo baˬ kuiˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ nyi k'o, awˬ leh miˇ maˇ g'a gaˬ tuˬ, awˬ leh miˇ k'oˆ k'o lehˬ peuˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ leh miˇ k'oˆ k'o lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'e le maˇ heˆ le. Cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ leh miˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ leh miˇ k'oˆ ve lehˬ, cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi, oˇ htaˇ g'a k'o dawˇ nyi leh g'a maˇ miˬ-oˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw, awˬ leh miˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma maˇ zuhˆ sheˍ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyi ma pa loˬ le. A shu yawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw nyi ma taˇ dawˇ iˍ gaˇ iˍ chehˇ le. A shu yawˇ hk'aˇ te gaˇ ve hk'e taˇ te chehˇ, a shu yawˇ hk'aˇ caˇ gaˇ ve hk'e taˇ caˇ chehˇ loˬ le. Venˇbaˆ htaꞈ, teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi lehˬ awˬ yanˇ lehˬ la paˇ neˇ ve yoˬ le. Oˇ ngaˬ yaꞈ maˇ mawˬ hk'e le, miˬguiˬ chi awˬ miˇ awˬ miˇ paˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ miˇ awˬ miˇ leh k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ mehˍ le. Hk'e leh, teˇ taw cawˬ le. Liꞈ hpu chi g'aw maˍ laˇ shaˍ le nawˬ hui-aꞈ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ iˍ ve 13, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ iˍ ve 13, ka naˆ ehˉ 14 leh 17 hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. G'aw maˍ laˇ shaˍ le. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ ce le. Yawˇ k'oˆ ve, nawˬ hui g'a kaˇ ve htawˇ, nawˬ hui g'a kaˇ ve htawˇ maˇ na g'a, nawˬ hui g'a mawˬ ve htawˇ maˇ shiˍ. 15, awˬ lawn k'o, yawˇ hui mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ tuˬ, naꞈ paw maˇ g'a kaˇ tuˬ, nyi ma hk'aw, nyi ma hk'aw lo maˇ g'a shiˍ tuˬ, yawˇ maˇ g'a shiˍ tuˬ, nyi ma maˇ k'awꞈ pa leh, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ g'a gu na-e tuˬ, chaw chi teˇ ceuˬ ve nyi ma heh leh, yawˇ hui ve naꞈ paw maˇ kaˇ, naꞈ paw maˇ na le, naꞈ paw maˇ na g'a leh, yawˇ hui mehˆ shiˍ, mehˆ shiˍ miꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ ce le. 16, yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ve mehˆ shiˍ g'a mawˬ leh, nawˬ hui ve naꞈ paw g'a kaˇ ve pa taw awˬ bon iˍ ve yoˬ ce le. 17, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw laiˉ g'aˇ mawˬ gaˇ ve htawˇ maˇ g'a mawˬ ce. Nawˬ hui kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui kaˇ gaˇ ve htawˇ maˇ g'a kaˇ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, yaꞈ maˆ hk'aw lo yawˇ hui mawˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ ce. Yawˇ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ kaꞈ maˇ mawˬ ce le. Yawˇ hui kaˇ gaˇ ve htawˇ maˇ g'a mawˬ, maˇ g'a kaˇ ce le. Chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍyaˆ liꞈ chi Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, teˇ hpaˍ lehˬ g'a kaˇ gaˇ jaˇ ve suh la yoˬ. Bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve kaꞈ maˇ g'a kaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ leh hk'e te chehˇ ve chaw kaꞈ, kaˇ puiˉ ve chaw cawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ cawˬ taˍ ve lawˬ le. Kaˇ gaˇ ve chaw kaꞈ maˇ g'a kaˇ ve chaw cawˬ ve lawˬ le. Mawˬ gaˇ ve chaw kaꞈ maˇ g'a mawˬ ve chaw cawˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ maˆ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve ceh mawˬ ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpeꞈ maˍ laˇ ve lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, nawˬ hui na yuˬ gaˇ k'o na yuˬ le, maˇ na yuˬ gaˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Na paˍ na ma teˇ g'aˇ le le, na yuˬ leh, a shu yawˇ hk'aˇ nyi ma gu ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi k'o lehˬ awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ na yuˬ leh, yaꞈ maˆ ngaˬ maˇ yonˍ, yaꞈ maˆ chi hk'e G'uiˬsha maˇ mawˬ, chi hk'e k'oˆ leh hkehˉ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o, teˇ nyi k'o lehˬ leh ve yoˬ le, awˬ lehˬ miˇ gaˬ ve yoˬ le. A sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ hk'e le, awˬ lehˬ miˇ gaˬ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ gaˬ k'o lehˬ dawˇ nyi kaꞈ maˇ miˬ-oˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, nawˬ hui kaꞈ dawˇ nyi leh le, a shu yawˇ hk'aˇ nyi ma gu kiˬ cawˬ k'o, nyi ma gu loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a chehˇ ve chaw maˇ yaꞈ kiˬ maˇ cawˬ le, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh hpfuhˇ k'awꞈ laˇ loˬ le. Teˇ g'aˇ le le yaˇ hpiꞈ yaˇ maˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, baˬ taˉ leh a shu yawˇ hk'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ loˬ le. Jawˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, haˉ chawˇ haˉ paˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ daꞈ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi shaiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo g'a na paˍ g'a na ma, ngaˬ ve e de oˇ chi htaꞈ g'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon iˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon iˍ jaˇ. A menˍ.